Merch. Buorre. Dat gal livččii, Jostakka, akti eftoid. Livččii gal dohko eftoid akti, Jostakka, mu merch dahkat, dat lea gákti. Dat lea mu merch. Gal dat lei somá eftoid. Dat mu merch lei gákti. Ja mun sáhtán go nie 15 000 oastit mu merchit. Juo, Jostakka, mun lean guhká jurddahan dan mu merchandise-gávppa, lea Gárasavvon gákti 15 000. Beaska 40 000. Maid mun vel jurddahan, gálssohat, dat lea, mii vel go 10, 15 000, nai. Ja mii dat vel livččii? Sastegákti, 50 000 máksá sastegákti. Mii vel ge, sávka. Sastesávka, dat ii mávsse nu, gaskal vihttalogi duhát. Mun in gávdnan de govaid. Dat lea, mun lean jurddahan dan ordnet mu merch-gávppa. Mun in gávdnan buriid govaid. Sáhtán mun gal iežan gávtti govvet, juo. Mu beaska, Gárasavvon beaska, das mun in gávdnan dego buori gova. Ja mun dieđán ovtta geas Gárasavvon sastegákti ja. Iežan gálssohiid mun gal ieš sáhtán govvet ja. Áhčči, áhččiváidni bar sávka, sastesávkkas. Mun sáhtán dan govvet. Juo, dat ii daga maidege, Jostakka, merch go merch. Nu go galgá merch-gávpi, Pro Gaming Life merch-gávpi leahkit. Lea ain lohkat: Go buy my merch, support local gamer. Ja go dis boahtá dakkár rikkis, rikkis duiskalaš gii háliida oastit beaskka. Gii dan galgá goarrut? Jos mun nie summal gova bijan. Gii dan beaskka galgá goarrut? Jos mun gabba beaskka bijan, dan gova gabba beaskka. Gos de gabba beaskka gávdná? Dieđátgo ovtta geas gabba beaska vuovdit? Gárasavvon gabba beaska. Jos don dieđát ovtta geas vuovdit, mun sáhtán bidjat merch, merch-listui mu gabba beaskka. Ja vai mus ii leat iežá dálvebuksa go gálssohat. Mus ii leat, ii aktage iežá dálvebuksa go gálssohat. Ja go dis mun vuovddán mu iežan gálssohiid. Soaitá soames duiskalaš oastit gollan gálssohiid. Ja dat livččii somá ahte olmmoš streamas goarru. Gos mun. Vel vuorddašan gal olbmot jávket. In dárbbaš dego riidalit doppe. Áiggun doppe guhkkin nuppe geahčen viežžat ovtta viesan diŋgga. Ja duokko, duo gullui regai olbmot ja duos veahá dobbelis, sullii 100 mehtera dobbelis. Mun vuorddašan gal, manan veahá. Gáidan veahá dobbelii. Mun šattan de gal maraton streama doallat, Jostakka, go mun goarun beaskka. Ja mun máhtán gal goarrut mu. Vahku streamet. Čieža beaivvi maŋŋálaga. Čuvddit visot varran, goarun, goarun čieža beaivvi. Dan mii leat rakkasa vel várra danne. Dat finne. Mus han lei vissa giveaway. Duolle guokte vahku. Ii dat leat, dat lea maŋŋá juovllaid. Mus dis lei giveaway. Mun skeŋkejin ovtta gottura ja ovtta gállu. Dat eai lean dikšojuvvon, dat mus gottur, dat lea vuolhástun gottur ja vuolhástun gállu. Bar eai lean dikšojuvvon. Juo, áhppat dat sáhttá. Mii leat Jostakkain dás diskuteremin, nu jos manat Twitchii geahččat, de oainnát mu ja Jostakka ságaid. Mii diskutereme mu merch-gávppa. Juo. Mun sáhtán doallat ovtta streama, Jostakka, don goarut nuvttahiid ja mun goarun mu gabba beaskka. Muhto mun dáppe njáhkama mielde, mun in hálit dáppe doarrut, mun galggan beassat dohko ovtta vissui viežžat ovtta diŋgga. Mun váccán dáppe njáhkama mielde, dat ii dieđe, árvidan dáppe leat olbmot. Juo. Juo, dáppe leat olbmot leamašan gal. Juo, ja mun han skeŋkejin ovtta gottura, vuolhástun gottura, dat ii leat dikšojuvvon dat gottur, iige neskojuvvon. Ja ovtta vuolhástun gállu ja. Muhto dat gii vuittii dan, dat ii háliidan daid, árvidan dat ii leat dakkár, dat ii leat nu duojár. Dat ii háliidan daid, na dat mudnje attii ruovttoluotta. Ja de mun lohpidin mun galggan de beassášáiggi, mun galggan fas skeŋket dan, doallat dakkár giveaway gos, dassážii mun lean dikšun daid gotturiid ja, gullo viehkamin soames. Juo, dassážii mun lean geargan dikšut ja neaskit daid gápmasiid ja dan gállu ja. Ja de mun álggán, Jostakka, álgit. Manne mun in sáhte streamet, mun han meinen streamet go mun goarun. Duon dieppe olmmoš gii báhčá dan, doppe oaidná gullui olmmoš duolbmume. Gullen lihkama olgun. Die lea. Aha. Ja dat gottii. Duot mii bážii dieppe, dat bážii duon olbmá mii lei duos. Ja duot olmmái mii lei dieppe, dat gottii dien olbmá. Juo, mun meinen streamet go mun neaskkán ja divššun daid. Gottura dan, daid gápmasiid ja. Juo, dat livččii somá, Jostakka. Guest of honor. Maid Jostakka čállá, mii boahtit diekko nuortas. Leahkit mielde mu streamas, de mii goarrut nuvttahiid ja mun galggan goarrut beaskka. Jus dat lea soames jallas duiska oastá beaskka. Dál. Dál mus lea diŋga. Dál mun galggan heakkas beassat olggos. Áidna vuohki beassat olggos, dohko váldit dohko dakkár hui baskkes duo uksaráigi. Áideráigi. Sávvat doppe eai leat olbmot. Juo, jus juo bárttábuoli. Dohko mii maid mus váidá daid mu politihkalaš oainnuid dáppe go mun bijan, go SSR, Svenska Samernas Riksförbund, galgá leahkit off. Mun sáhtán čehkket. Mun in rievtti mielde, mun in dieđe maid dahká, mun in dieđe mii SSR, dat lea oainnat galgá leahkit, veaháš, Svenska Samernas Riksförbund, nie bealle muddui dahje hui garra politihkka. Oi, dat lea ultra. Dat lea gal hui ČSV go lea ultra bidjan. No niin, buorre. Mun galggan dásaguođa, skiiriguođa dan mu diŋgga. Dál. De. Oi ja, muhto dat lea oainnat sámegielat Twitch, mun in jáhke dáppe leat dakkár sámegielat moderáhtorat. Muhto dat lea oainnat go Ja oainnat, mun in jáhke dáppe Twitchen leat sámegielat dakkár moderáhtorat mat sáhttet snoaggat ja dakkár. Ja oainnat go olmmoš streame, don sáhtát rievtti mielde, jus don dihtoris geahčat Twitchen, don sáhtát geahččat geat leat mu chatten. Jus manan mu chattii geahččat, mun sáhtán vuosehit, dat eai leat gal sámegielagat. Mun pausen ahte ii sáhte, nie. Muhto dál go manan dáppe geahččat, de oaidná geat leat mu chatten. Oi ja Gáije lea geahččame. Buorre eahket, Gáije. Ja Aloin ge dáppe vel, Jostakka ja. Muhto dál sáhttá juohkehaš gii lea dáppe geahččame, sáhttá dál mannat geahččat användare i chatten, dál sáhttá juohkehaš oaidnit. Ja dál lea CommanderRoot, AnotherTTViewer, ja mun jáhkán Lemonjuices12. Mun in dieđe leago dat olmmoš. Muhto CommanderRoot ja AnotherTTViewer, dat leat bottat. Mun geahčan jus mun vieččan, jus mun... Na mun barggan bahás, na mun halas riidui ja diekkáriid. Duhká mun livččen muđui dahkan dan. Iđđevuoma bot. De oaidná maid son dahká. Mun jurddašin, mun dieđán, mun hui buorre jearaldat, dien gullá veahá manne, Nils Juul. Ahte go AI máilmmis stuorru. Ahte jus min dahkat ovtta sámi AI. Diekkárge livččii. Maid dal sámi AI sáhtášii dahkat, diekkár veahá mii duhkoid dahkat, diekkár eiseváldi. Sámi AI sáhtášii riŋget. Juohke beaivvi golmma geardde riŋget ovdamearkka dihte fylkkamánnii, leanastivrii ja gáibidit eanet rivttiid. Ja lea nu go gullo jietna, dat lea gal dáhtorjietna gii lohká. Ja dieđusge go juo veahá nie ČSV gullo viggá, dat manná han sámegillii vel dadjat. Bures. Vuordde, min geahčastit, manná go dahkat. Nu lea, vuordde, min geahčastit dál. Maid mun sáhtán, diŋgga mun lean dahkan, jus don hui čeahppi JavaScript, de sáhtát mu veahkehit. Maid mun lean ordnen, mun diekkár, go mu dihtor gullá mu mikrofovnna olles áigge, dat guldala maid mun dajan. Ii beare nie ahte go, na ii beare ná, muhto dat, juohke geardde go mun dajan dulen, de mu dihtor dahká, dat sáhttá commandiid dahkat. Muhto mun in ožžon JavaScript doaibmat, nu ahte dat JavaScript ii sáhte ovtta nummara lasihit. Vai mun lean dahkan dakkár dulen-rehkenastima, man mun galgen streamii bidjat. Juohke geardde dajan dulen, dat lassu ovtta nummara. Dat rehkenastá gallii mun dajan dulen juohke streamen. Ja dat oidno, galgen šerbmii bidjat. Mun in ožžon JavaScript doaibmat, nu ahte go dihtor gullá mun dajan dulen, de JavaScript boahtá johtui, ja mu šerbmii de lassu ovtta nummara, de manná bajás go ná, jus mun dajan aktii vel dulen, de boahtá dat dulen, ja de guokte. Ja Ipmil go. Ja mus lea diekkár, mun lean AI jo álgán hukset, Nils Juul, vai dieđát. No dál, go suomagillii čállá. Min geahčastit. Bures. Ii doaimma. Bures. Bures, mii. Bures, mii háliidit eanet rivttiid. Die lea min AI-botta. Die min gal ordnestit. Aktii vel. Bures, mii háliidit eanet rivttiid. Jus mun rievdadan ovtta bustáva. Bures, mii háliidit eanet rivttiid. Yes! De mis álggii doaibmat dat. Go Google Translates ii gávdno dat sámegielat dakkár mii lohká. Mii veagal gal, bures, mii háliidit eanet rivttiid. Galgat min uhkidit vel. Min geahčastit. Bures, mii háliidit eanet rivttiid, jos ehpet atte rivttiid. Bures, mii háliidit eanet rivttiid, jos ehpet atte rivttiid, de mii bidjat buot interneahttastáluid din nala. Yes! De mis lea álgu. Nils Juul, leago veaháš datahackeriid máhtát AI čállit? Vaikko mun riŋgen Elon Muskii. Bures, mii háliidit eanet rivttiid, jos ehpet atte rivttiid, de mii bidjat buot interneahttastáluid din nala ja Elon Musk lea min buoremus verdde. Vuordde. Vai dalle, na de, iigo dat, Nils Juul, ahte suomagiella ja de sámegiella. Bures, mii háliidit eanet rivttiid, jos ehpet atte rivttiid, de mii bidjat buot interneahttastáluid din nala ja Elon Musk lea min buoremus verdde. Yes! Bidjat, ja galgá dahkat, bidjat die. Bures, mii háliidit eanet rivttiid, jos ehpet atte rivttiid, de mii bidjat buot interneahttastáluid din nala ja Elon Musk lea min buoremus verdde. Mun jáhkán dat ferte lonuhit, P bidjat. Ii go ain, ja dat ii, dat ii leat nu buorre sámegiella. Bures, mii háliidit eanet rivttiid, jos ehpet atte rivttiid, de mii bidjat buot interneahttastáluid din nala ja Elon Musk lea min buoremus verdde. Juo, P eller B. Na, de mii diehtit dan. Bidjat buot. Dat lea hui buorre. Bures, mii háliidit eanet rivttiid, jos ehpet atte rivttiid, de mii bidjat buot interneahttastáluid din nala ja Elon Musk lea min buoremus verdde. Nie, perfekt dat. Dat min álge, dál lea boahtán ahte dat lea buorre oažžut hohppui, min dárbbašit dan AI-máilmmi min beallái. Dat lea buorre, Nils Juul, min fertet hohppui su čállit. Nils Juul dás čállá doppe, ahte son veahá várásta mu, jus mun čálán ila sámegiela, oahppá nu buorre sámegiela. Ná ges eŋgelasgillii. Bures, mii háliidit eanet rivttiid. Ii, ii, just det, buorre, de mii diehtit dien. Juo.